कर आज से तो आईपीएल शुरू हुए आलो नी। हाँ, पहलो मैच मुंबई ने बेंगलोर के बीच में से। भले सुकती टीम कतरी कोशिश कर ले, पण जीतेगा तो फिर मुंबई। गदड़ी गांड में तो जीती जा। तो धोनी ओळखे कोनी बेटा, एलके तो चेन्नई जीतेगा। रेवा दे तू, आधा आधा खापरा तो खिलाड़ी वन में। थोड़ी पाटी काई दे लेगा, हाँ भरी जाएगा। गेंदा पकड़ा का चक्कर में खरेले जो बांगी है नी, तो अणी बुढ़ापा में हाड़का भी नी जुड़ेगा। ने आईपीएल जीती जाके। अच्छा, तो अशी बात है। पण खापरा तो थारा कोर जी भी भैया। पण जन दन तू टेम पर डांडा नी छोड़े, उन दन थारे खोपरी खोपरी वजाड़े के नी वजाड़े। तो फिर मुंबई पांच वाली फाइनल न्यू जीती की गई। एम्पायर खरीदवाती तो हरे कोई जीती जा, दम में तो न्यू जीती ने बताड़ो। तो अंबानी के पास पैसा जो एम्पायर खरीद ले, पण थाके धोनी की टीम, थाके धोनी की तो पूरी की पूरी टीम ही बकी जा। भूली गिये 2 साल को बैन लगी हो तो। अशीज बरी लागे अंबानी की टीम, तो फिर जियो की सिम पे आईपीएल क्यों देखो? दूसरी ले लो ना फिर। अरे थी कोई मत लड़ो, एलके तो बेंगलोर जीतेगा।